Salam mih wa thong krok yut, ta mih wa thong krok yut tu mong ta na ta sap Cham pan panu doi pingu mong pa pen pan panu doi pingu Việt Nam. Pa thau thong mih wa, ta ngă kuôn pa sơ ra neh Chim Hua pa kachah ta ngă tui mư nuih wa ka kai. Tum thun ta pa nan tum ka sa neh pa huyện mưng ngọ cheh Chim Hua ni kan Tuing Kuang ha chặt ta biak prun ra ran pa kachah đom mưng kru, thong chăm pa tia cheh mưng chưng anư sam kru, anư seh krah nan kachô sam ya wa Ho. Dalam mơ thun ta pa, mưng tin tum bru ngă pi biak ho an mat, ki ba ta mơ prun jua jai, ra neh pa Chim Hua ha chặt ta pa tui, pa tuo kan tum nư mơ, khơ mơ krư, jua ka phôm sa neh ting phong Hồ Chí Minh. Nắn pa tuo, ka tha ra ram tai nê cheh tang kok ka ta nơ ria. Ra nê nắn pi ta lăm huyện Chim Hua ho mơ ngọ tua pluh thang pau klom tâu ra ja kan ra neh pa mơ pluh tua ka thang pai, pa ka ta pa ka tua. Ta lăm vak tâu tuang pau pluh mơ tuang pau tua pluh, ka phôm ka ra neh huyện kam thong ta nọ pa ta pa kai pa play, ha chặt na pa sơ ra neh ta ngă sam mơ pa nuih wa Ho ka kai. Ra ran nắn chăm pa tia đom mưng kru sam, chăm pa tia sam, ra bru sa neh thong ra bru nắn ho ra lo selek pi rau. Ra bru pa kachah đom mưng kru ho bru ta biak pian ta ta biak blang mưng ân mưng nưng krah ka tum ra neh, tum bru ngă ilimo, to ta mia, pa ti, chăng kheh ka la vang tuo ho chun ka tăng. Ta ngă sam ta na ta, nắn chăm pa tia ka phôm ja kan, pian ho ta ngă ho pa hanim, tum ra bru, yau ta na cha ro sit, pa chup yut nau thang pai, kam nau tan ka vak tum tai. Pa tui ha ta ka ha tai chong, ho ka ka phôm ra neh ta lăm huyện ha chặt, nắn tô ngă. Ka phôm kru pa to, ka sa neh nắn ha tai ta si ta sing, ho năp phun klong ta lăm bru sa ta tum bru ngă ka sa neh, ra lo ka sơ ha ta ta lăm tum sa bru chăm pa tia ka sa neh pan tum ka phôm ha chặt bru ta biak, ri ta pla kam ta lăm thong huyện ta ngă sam ra bru mong yut prun ya wa ka sa neh ka pa ran. Thong ha tai chong ho mưng chưng than nai kru, cheh pa kan tum ani mu mơ neng krah pa to kan tum sa neh pa la vang tum ta cha lăm. A tai Hà Thị Thảo, tan pai, ta lê pan, thang pai bang to, pa kat tua, Minh Kuang, nắn pian ta biak prun ra ran, yam ta ko, ta lăm pruk đom mưng kru. Mưng nư ta biak ta lăm ta mưng avop ka thot, ho ra kok sa kun biak kan ta man, yua meh tai, nắn ha chặt lê hê, mơ nắn pian ko sa a ki, nắn ha chặt pa chu sa ka sa lo sai. Mong boh ka ra kok sa kun kan ta man, yua a se sit Ma Thị Thảo, ploh pian ta ri ta ring, đom mưng kru, nắn ta lê pan thun nau pai, Thảo pian nắn pa tuo ho nư ngăn a se krah. Ta pia ti năn, năn Thảo tuo năn nau ta hlâu ta lăm tum sa bru sa neh tam ta ra ta lăm thang pai, tăng kok tum ka phôm nê. A tai pian ho kan ma sa nâng mưng nâng krah ta lăm ya bru ngă yua thang pai, yua tan pai. Nai kru a se, prong sit năn biak ma chặt tông ka tai. Tâu ka pa chalan ka ka phôm mưng ân, yua sa neh chai ta lăm tum van, năn chăm pa ti. Pa chalan kan tum yut chai ta lăm tum bru ilimo to ta mia yua thang pai. Thảo pian năn ta ri ta ring, pa sơ thong nau ta hlâu ta lăm kan tum sa bru ngă yua ka phôm ta ta biak, tui tum kok ka ta. Pa chalan ka tum sa neh pa kachah ka tum bru đom mưng kru, chăm pa tia ka tum yau u sang, chua cha tua ka bru to ta mia, ngă ka ta na cha ro sit, pa kachah ka sa neh krah. Ta pia năn, ta ngă ka bru pa sơ, pa chup yut nau thang pai, Thảo ploh pa chup ka ha ti hăp. Kam ho ka prun pai liman năn ha chân ti klah pai ha chặt pian ka nau pai thong vơh klong ka prun pai yua chai. Ta lăm bru ngă yua ka phôm ta la pian ra ta tum pa kan cha lăm na ta mơ, pa ram pa kan tum ka yut năn ho tum pa kan cha lăm ha ta. Ta lăm vak tâu bru ngă ho ta nô ka ka phôm tuo kan pa ka kan ta man năn ta la a chặt. Nhom piai, thong cheh tuat ta biak tum ta năp kan pa ka. Pa năn la pa klah tum kan ta man. Mưng nư ta biak ta lăm ta mưng nga phôm ra nư pai, mưng ti tuo sit, a tai triu mơn ăn, tan pai mơ ka thang pai, pa kat ha, vẫn lọc, ha chặt ho a meh mơ chăm pa tia, ka ma sa nâng năn en ha tai đom kru. Tai tuôm phan năn ka pi pai. Mơ̆n ăn mai thang năn ta ri ta ring en ha tai pai, ngă kơ ta pai. En ha tai tua pă sang mong kăn tuôm tơpô̆ pơkăt, blŏ ôh ka jang ame amư tŏ kăk kay. Mơ̆ng ti thŭn pai 2017 tăn 2018 tăn nih, mơ̆n ăn pian năn mơ̆n ning krah, tŏ ngă sam kăn tuôm brŭ pai đŏm mơ̆ng gru Čăm Pơtia. Thŏng pian tŏ hŭ tuôm pơkăt glông tơlăm tuôm kŭn pơkăčah, yua thăng pai, yua huyện, nơ̆ găn rơtă. Tơlăm ra brŭ ka ra neh, mơ̆n ăn năn tă pơtui, pian hŭ ra lô kăm tơ ning krah, mơ̆ng nơh tơbiă tơlăm brŭ ngă, pian kăk kay kăn tuôm yŭt jay, năn brŭ tơbiă brŭ ngă, khĕ đăm mĭ, ka kơm tăt, mông iơ̆, čang khĕ kăn tuôm ka la wang man čih, la wang tŏ ta ri ta ring pă sơh kăn tuôm yŭt jay, tơm tơmư kăn tuôm ra brŭ ngă, tuah tơmia ê li mô, Čăm Pơtia, yua ka kăn ja thŏng thăng pai rơtă. Pia ti năn, kăm thŏng tuôm yŭt jay ta ngă hŭ ha nim tuôm ka ra brŭ nao ta hlâo yua ka phôm ra neh Hồ Chí Minh, yau ka ta nă čar rô sĭt, yau yŭt nao thŏng kŏ, pơčŭp yŭt nao thăng pai, ra brŭ năn ra neh Việt Nam pơkăčah ngă tui kăm mưk nuih kăk kay yua wa Hồ. Tơlăm ka kŭn pai thŭn 2019-2020, ăt dai blŏ pơčŭp yŭt trưng lợi, yŭt nih năn hơčăt ta ngă sam ka brŭ ngă đŏm mơ̆ng gru, kăk kay yŭt năn hơčăt ră răn păng thŏng nao pai, djŏ tŏ kăm thŏng kŏ năn nhŏm piai, lăng pơklah kăn tuôm kăt ta pai. Pơčŭp ka yŭt jay năn hơčăt pai krah tơkô̆. Năn tha ŭ sang tăng pơtui ka ka phôm ra neh, ta lă hơčăt pian tơbiă prưn, thŏng ka ta ri ta ring tơm tơmư tuôm brŭ ngă yua thăng pai. Thŏng ka phôm ka rơtă, ta lă pian ka đŏm thŏng kăn tuôm yŭt, kăk kay kăm yŏng pă jơlan kăn tuôm yŭt năn ngă tui kăm mưk nuih wa Hồ kăk kay, ngă tui pơkăn jơlan blŏ thăng pai pơtŏ tơbiă, thŏng kăm thŏng kŏ ta tăng ka thăng pai, thăt jao čih, ta lă năn hơčăt. Đŏm mơ̆ng gru čĕ, yau ka tha ra neh sam ka wa Hồ. Tơpă mưk thŭn, năn ja kăn ngă brŭ ka ra neh pă huyện Chiêm Hóa ta pơtui brŭ tơbiă mă sơh nơ̆ng kŭn pơtŏm, năn lĕ thŏng ka tha prưn nao ta hlâo tơlăm tuôm ra brŭ ra neh, mơ̆ng jưng tha ră prưn prŏng prang tơlăm brŭ pơtŏ pơkay tơlăm thăng pai. Čŏ pơkăm mông iơ̆ sam ti pih ka ra neh pă la wang huyện, hŭ la wang čă sô̆, krŏ bla. Mơ̆ng ti thŭn 2017 tha tăn nih, năn ka phôm ra neh thăng pai pơkăt tha Vĩnh Lộc huyện Chiêm Hóa hơčăt tŏ hŭ năn ka ka phôm ra neh khăng pơkăt nơ̆ găn. Klâo thŭn tă năn tha tơlăm tuôm hơla tŏ nao ta hlâo yua ra brŭ, năn jang tuôm năn wăk tŏ năn tŏ mơ̆k hŭ kăn tuôm brŭ tơbiă prưn yua ŭ sang tăng kŏ năn mă ti lăng. Tui jơlan pă sơh năn, yua kăn tuôm ra neh nơ̆ ra năm, sai lăng pian hơčăt nao rơtă kăn tuôm brŭ ngă, pă tăn jơlan kăn tuôm ra neh hŭ rơkŏ rơkŭn kăn tơmăn, yua ka wôm jay. Ta hlâo ti pih năn, tuôm thăng pai pă la wang tah jơlan tơlăm huyện, yau rơtă jên ri prưn tă tăng ka pô thăng mưm pâu đŏng pơkăt huyện, pơkăt nơ̆ găn, ta ngă sam ra brŭ năn ka ao mai đĕch, ta nă tă năn Tết ra năm, rơtă sa wang thŏng linh kơ ya kăn tuôm ra neh tŏ ra lô kăn tơmăn, yua bă ja mơ̆ng ti jĭt mưk Covid-19. Tŏ mơ̆t tŏng pơčŭp ka tua ăt dai sĕh năn hŭ rơkŏ rơkŭn kăn tơmăn, kuă čăn čoh yua ka wôm ra neh. Rơtă kăn tuôm ăt dai tơm tơmư tuôm brŭ ngă mơ̆ng ăn, năn tơm tơmư kăn tuôm kŭn pơkăčah yua ka phôm thăng pai rơtă. Pian pơčŭp sa lih pi râu tuôm brŭ ngă yua ka wôm, wơh glông pô ha nim tơlăm tuôm kŭn pă sơh, pơčŭp yŭt nao thăng pai. Ta rŏng jên pơčŭp ka yŭt kơthŏt, ka wôm ta ngăn yŭt yau kăm pơnuih pơđĕt năn pi têh mơ̆ng ti tuôm yŭt anăt ra năm jay. Tơlă năn tăng kŏ ka ka wôm mơ̆ng ăn ra neh năn jay hơčăt tơm tơmư kăn tuôm brŭ ngă Čăm Pơtia, wơh glông kăn tuôm tơnap ngă ka ka wôm ra neh jay, jay ngă păn rơtă tuôm brŭ ngă tơlăm thăng pai, năn ñu hŭ ha nim pi piă ti pih. Tơlăm tuôm thŭn ta pă năn ka wôm ra neh hơčăt rơtă ra lô brŭ ngă hơtă, yau ra brŭ ta nă čar rô sĭt, ra brŭ pian phuan tăn, ra brŭ pơčŭp yŭt nao thăng pai. Liu ti năn tŏ rơtă tuôm brŭ ngă, yau ka tai pơčŭp ngă thang mưm pâu đŏng pơkăt huyện, nơ̆ găn, ngă sam ka brŭ ngă pơtŏ pơkay kăn tuôm ăt dai rơkŏ rơkŭn anăt ra năm ta nơ̆ ria, rơkŏ rơkŭn dah tai yua ka wôm tăm tara. Ra neh ngă sam kăn brŭ pô̆ mơ̆ng yom kăn tuôm ka sơh ra neh hơtah tơlăm brŭ đŏm mơ̆ng gru, Čăm Pơtia, čang yau năn tuôm brŭ ngă hơtah tơlăm brŭ, ra brŭ, ta hlâo ti pih năn ra brŭ yua ka wôm pian pă tăn năn kăn tuôm raneh, rơkâu rơkun kăn tơmăn, chĕ tă tơpiă kăn tuôm atai, hô prưn atai, chĕ sa săn, tơlăm brŭ pai. Bang bŏ kăn rơkâu rơkun tă pơtui tơkai tuôm sa ai nau tơlâu. Tơlăm mưh thŭn ta pă sa neh pă huyện Chiêm Hóa pian pơh klong ka măt sa nơ̆ng mơ̆ng nhâm ia tăn hơlâu mưh ti brŭ ngă piă hô an măt tuôm ka vôm hơchăt sa tă mơ̆ng ngŏ ka 900 van năn ka nhom piai, mơ̆ng ngŏ ka 300 van nhom piai tơ kŏt ka ta thong than tôh thăm pâu ka van nhom piai đôm brŭ sơkrai. Ra tă tai pơchup mơ̆ng ngŏ 700 ka rai prưn, mơ̆ng ngŏ 4000 ka pŏ djâu. Lin lingai mơ̆ng ngŏ 200 kŏt đŏng ka tuôm mơ̆ng ngă vôm hô phôn thong plơ̆ slek. Tơlâu ti pi năn pian thŭn, pi tei kăn tuôm ka vôm tơlăm huyện pian ra tă ka tuôm brŭ ngă mai tăn rơkâu rơkun thong tuôm la vang ka nư mơ̆ sơkrai ta nơ̆ ria, yau ka la vang Kim Bình, Đền Hùng, Lăng Bác, nư mơ̆ ka 9. Yau ta kuôn mai thong kăn tuôm nư mơ̆ sơkrai ni năn tha brŭ ngă hô an măt chĕ pơsơh ka yau raneh hô ka ha lô chu ta pă, thâu hơlâu ta pă ka sơkrai pă plei chai, kăn tuôm raneh thâu tuah mai ka lô ka, thâu tuôm lingai sam yua pran Việt Nam, ta pă năn, ri ta pla pơtô pơkai, ka hơtai nơ̆ sa năm, nhâm ia tăn hơlâu, kăn tuôm raneh. Tui ka pơnŭt ka kai năn thong ka thăng bai pơkăt tua Kim Bình, dăn lĕ ngiu rap rŭ, ra tă kăn tuôm raneh bai pă thăng bai. Kon tơlăt pian ra tă kăn tuôm atai, kăn tuôm van bai pă lĕ ngiu, nau ra vang kăn tuôm lipĭ nư mơ̆ sơkrai pă plei, tơlâu ti pi năn, pă lipĭ nây tŏ tă tơpiă kuôn nhom piai, ka cha kăn, tơlăm pi ta nơ̆ ria, yua cha kăn đang băng tua. Tuôm brŭ ngă nây, ô tŏ pơchup kăn tuôm atai thâu hơlâu ta pă kăn tuôm sơkrai ka rup chai, plơ̆ tŏ pơchup kăn tuôm tai, mơ̆m ta hŭ blă hơtai, bang bŏ tŏ chĕ prong ta kô. Tui kăn dŏ ka kai yua va hô nơ̆ sa năm. Năn ta nơ̆ ria Việt Nam hô mơ̆ng chưng kơ mơ̆ng krư thŏ, pran Việt Nam hô yam tăn, ka la vang blin hơtăk. Thong kăn tuôm ia, mơ̆ng ngŏ alam hô thŏ, năn kĭ bă ta mưh ta păn prong, thong brŭ đom krŭ, yuan tuôm sa neh. Ia yua năn mưh thŭn ta pă, tuôm rap rŭ pă kăt chah đom mơ̆ng krŭ, pơchup yŭt nau bai, plơ̆ mơ̆ng chưng tha rap rŭ prong hô tuôm ka vôm ra tă. Tơlăm huyện hô mơ̆ng ngŏ 1400 ka vôm raneh. Năn nau bai. Aseh, pơkăt nơ̆ kăn. Tăm ta mưh kuôn pă kăt chah, năn ka sa neh. Pian tăng kŏ tơlăm nơ̆ kăn. Tŏ hô ra lô, puah lin tơlăm kuôn pă kăt chah mơ̆ng nơ̆ng krah ka tơnăp mơ̆ng nơ̆ng khơ̆. Mơ̆ng ngŏ 1 tỷ 600 kŏt đŏng, hâu tuôm ka vôm pua chao, kan tuôm ka raneh rơkâu rơkun kan tơmăn hiam ta kô, tơlăm brŭ đon mơ̆ng gru, tơpă ră brŭ. Năn, ka vŏng tăng ngăn yŭt yâu, pơchup yŭt nau thăng bai. Lin ka yŭt ka thot, lin ka raneh nơ̆ sơnăm. Thŏng kan tuôm ka vôm nây, ka chăt tơtăng hâu ka 6000 yâu, yŭt kăm ră rô. Mơ̆ng ngŏ 750 ka vôm đon mơ̆ng gru, tơtăng mơ̆ng ngŏ 490 ka vôm đon mơ̆ng gru, kan tuôm kăt ta bai. Kăm thŏng kan tuôm tĕ, pă kăt chah, yâu ka văk tô bai sam, hrei bai sam, kơrơp bai sam. Ră brŭ, chăn nŭt, thăp plâu, tơtăng tuôm ka vôm tơnŏ. Ka vôm nhŏng, hâu ră tă, năn hâu hơnim, yăm tơlâu tă ngă, hâu hơnim ră brŭ, năn, chu tơpă chanih mơ̆, chu tơpă chanih chu, chu tơpă chanih ka thăp plâu. Pă kăm thŏng tĕ đon mơ̆ng gru, năn ka pi ngu sam, kăm thŏng tuôm brŭ phơk klŏng mă sơnơ̆ng ka raneh. Yâu kan tuôm tơnă tă, Atai anăt sa năm ta nui ya Việt Nam, Săp tuah chim sơn ca, plơ̆ ta tơbiă sa brŭ pă kơčah, ôh ta chôt, thŏng blang mơ̆ng ơn kơjăp, hô hơnim ka sa neh, ri ta pla ta tăng tha la wah đŏm mơ̆ng kru khăng kơjăp. Jĕ yao ha sai, tôm raneh nao bai, pi piă anăn, tha sai pui, thŏng nim phŭn. Ră brŭ ka phôm raneh, anăn čă sô̆ tơlăm thăng bai. Tŏ mơ̆ng kai piăt ka ri ta ring tơlăm brŭ phơk klŏng. Ka hơnim bai yua aseh. Mtai tôm thăng bai, tôm atai hô tŏng ta mơ̆ng tôm brŭ ngă. Ta tơbiă hơtai sơh kăn tôm atai. Lĕ ngiu ti anăn tôm atai tŏ tŏng ta mơ̆ng tôm brŭ bai pă lĕ ngiu yau ka kuôn ta ră. Thŏng kăn tôm kuôn Čampati Ilimo. Anăn ka hô ră ta tôm tơlăm kuôn ta tri ča pơčŭp kăn tôm sa neh wơ̆k klŏng tơkai. Ta tơbiă kăn tôm atai kuôn pơtŏm. Tơlăm wăk tu 2015 - 2020 tơbiă tôm boh hơnim brŭ tơbiă tơlăm ka ră brŭ bai. Tôm ka wŏm sa neh tŏ sa ta hô hơnim ka brŭ pă jơlan yua ka wŏm čai tŏm ta mơ̆ng kăn tôm brŭ ngă mơ̆ng ngă yau ră brŭ ka thŭn sĭt ngă brŭ sĭt ră pâu brŭ sam. Pơnuih đôn sam brŭ ngă sam thŏng tôm brŭ ngă anăn hô hơnim hơdăh yau ka tŭn hô ka ya lĕ anăn pi yan bơ̆ ka ôrang tŏm ta mơ̆ng tôm wăn ngă mhăn čih ya wang tŏ tơlăm ka yao pă pơlai. Tai pơčŭp kăn tôm yŭt čiu ka gŏ ƀă čă yua hơjan tua ri ya pă kram rŏng thŏng mơ̆ng yơ̆ kăn tôm la wang pi ngu. Ta tăng mơ̆ng yơ̆ ka păn tâu tha păn plô ka la wang pi ngu tơlăm thăng bai. Ri tha pla ta tăng anăn aseh sa năm aseh anăn ta ri ta ring. 5 thŭn ta pă, thŏng brŭ ră ta, ră lô ta nă ta. Hô hơnim, tui kơtông, hô ka ră lô sa neh. Brŭ ngă ka ka wŏm nê pi piă anăn tha la wang piă sam. Čăm pơtia hô ka tôm sa neh, thô mu ka prŏng ta kô̆. Pian thŭn, anăn pi tơi ka ka wŏm sa neh pian ră ta. Hô hơnim kăn tôm ta nă ta nê, čăm pơtia ka sa neh. Anăn ta păn tôm thĕ nao sa pă sang, ră ta kăn tôm ta čabat. Ta pă tŏng lĕ ngai, pă tŏ pian thŭn, hô mơ̆ng ngŏ 95 pă tŏ păn sa neh, anăn pă tĕ sam ka ta nă ta ngă nê. Mơ̆ng ngŏ 85 pă tŏ, anăn tŏ hô hơnim ngăn khăng kơjăp. Thŏng 20 pă tŏ păn ka wŏm sa neh, anăn kơjăp pơkăt nê kăn. Wăk tu mơ̆ng ti thŭn 2015 - 2020, ka wŏm ka sa neh pă huyện Chiêm Hóa kăm thŏng ka čar kăn ră pă pơlai, plah pă sơh ka sa neh ta ngă sam ka mư pơnuih Wa Hô ka kai, ră răn đao mơ̆ng kru. Ta ngă sam kăn tôm brŭ ka tơlăm thăng bai. Ră brŭ ka wŏm sa neh, hô ră lô ka sa lê pi piă, hơdăh. Ră brŭ pă kơčah, đao mơ̆ng kru hô brŭ ta piă. Tăn ka ră lô ka wŏm ta blang mơ̆ng ơn, hơdăh kăm thŏng anăn, ta ngă sam kăn tôm ka ta nă ta ră brŭ pă kơčah, yau ta nă čar rô sĭt, pơčŭp jŭt nao thăng bai. Tui hơdăh ka hơtai čăm ka sa neh Chiêm Hóa, ka wŏm kru pơtô, anăn čang hô ră lô ka sơh hơdăh tơlăm brŭ čăm pơtia kăn tôm sa neh tơlăm tôm ka wŏm nê. Plah hơčăt, tơlăm wăk tu tăn, ka wŏm ka pă huyện Chiêm Hóa kăn ta la čuă pă kăm thŏng ta nŏ pơtô pơkai, pă ră pă pơlai, ră ta kăn tôm brŭ ngă ka sa neh, yau ka pơčŭp jŭt nao thăng bai, ka sa neh Chiêm Hóa ta ngă sam ka mư pơnuih Wa Hô ka kai, ta tăng kăn tôm brŭ ngă, yau ta nă čar rô sĭt, ta kơtui, čun kơtăng kăn tôm pơkăn čalam brŭ ngă, tui ka čalan, ta ri ta ring, sa lê pi râu. Ta trŭk mơ̆ng ngŏ ka ta kai kai, ta ngă tôm brŭ ngă ka ka wŏm pơkăt pơ ngŏ, ta lĕ keh kăn tôm atai, hô tôm blang mơ̆ng ơn sam krư hô hơnim. Pơčŭp atai, plah čă sô̆ ka krŏ pla. Thŏng tôm brŭ ngă sam, tôm ka ră hơdăh, anăn hơčăt brŭ ta piă. Tơlăm pưn pi ngu, anăn ôrang sam, brŭ sam, yua ka sa neh tơlăm huyện. Lĭn ta kô̆ Wa Hô, nă sa năm, brŭ anăn, čang anăn, tôm boh hơnim, brei boh brŭ pă tai sang mông, yua krŏ pơkăt čar ka Đảng, čar kăn pă pơlai, thŏng mơ̆ng a wŏm thăng bai, thŏng tôm ka ka wŏm sa neh, thŏng ka rai tiup tơi nê, yua ta nơh ria. Mơ̆ng ngŏ jơlan nao ta mưh rai ti pi râu, rơneh huyện Chiêm Hóa anăn ta biă prưn pa kčah đao mơ̆ng gru sam ta pa ktuê hông tuôm sa nơ̆ng krah ta lăm brŭ đao mơ̆ng gru, jĕ ta ngă sam ta pa wơ̆ ka brŭ pa sơh anăn rơneh Chiêm Hóa ta ngă pa kčah sam mư pơnuih Wa Hô ka kei. Ri ta pla ta mưh ră brŭ ta tăng huyện Chiêm Hóa ta sai, ưm ta čă sô̆.